ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ, ᱫᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱞᱮᱴᱮᱥᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱥᱛ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱞᱚᱨ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱥᱟᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱛᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱤᱡᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱢ ᱵᱟᱲᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ, ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱡ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ, ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱜᱟᱲ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱴᱮᱯᱮ ᱴᱮᱯᱮ ᱟᱥᱮᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱧᱚᱜ ᱞᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱵᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱟᱵᱚ᱾ ᱵᱚᱱᱫᱩᱠ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱜᱚ ᱢᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱨᱮᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱢᱮ ᱵᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮᱢ ᱯᱟᱣᱰᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱫ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱭᱮᱥᱴ ᱜᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱵᱳᱛᱚᱞ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱤᱫᱤᱭᱮᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ? ᱱᱮ ᱵᱟ, ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱢ, ᱫᱟᱜ ᱵᱳᱛᱚᱞ᱾ ᱯᱷᱟᱴᱟᱝ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱯ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱤᱥᱤ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ ᱪᱮ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱨᱟᱞ ᱡᱟᱨᱟᱞ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱴᱟᱭᱤᱞᱥ ᱠᱚ ᱵᱚᱥᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱥᱴᱤᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱰᱨᱮᱥᱤᱝ ᱠᱚ, ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ, ᱵᱟᱠᱥᱟ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱫᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱨᱩᱢ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱫᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱢᱟᱦᱛᱚ ᱥᱴᱤᱞ ᱜᱚᱫᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱜᱚᱫᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱵᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱜᱳ, ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱚᱠ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱰᱟᱢᱮᱡᱽ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱞᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ? ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱥ ᱥᱴᱚᱯᱮᱡᱽ, ᱜᱳᱥᱟᱞᱟ ᱪᱷᱚᱠ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱢ ᱵᱟ? ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱟᱞᱟ᱾ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱟᱞᱟ? ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱟᱞᱟᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ? ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱨᱟᱱᱰ ᱦᱟᱣᱩᱥ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱠᱷᱩᱥᱵᱩ ᱡᱩᱭᱮᱞᱟᱨᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱯᱮᱭᱟᱨᱤᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱚᱝ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱷᱚ ᱜᱷᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱰᱟᱦᱟ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱨᱟᱱᱰ ᱦᱟᱣᱩᱥ᱾ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱠᱟ ᱥᱳᱱᱟ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱧᱩᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱳᱱᱟ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱚᱣᱟ ᱫᱟᱠᱟᱧ ᱧᱩᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱥᱛ ᱢᱚᱥᱛ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚ, ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ, ᱪᱩᱲᱤ, ᱞᱚᱠᱮᱴ ᱠᱚ, ᱪᱩᱲᱤ ᱜᱮ, ᱱᱮᱠᱞᱮᱥ ᱠᱚ᱾ Latest model. ᱞᱮᱴᱮᱥᱴ ᱢᱚᱰᱮᱞ ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ, ᱫᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱞᱮᱴᱮᱥᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱥᱛ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱞᱚᱨ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱢᱟᱞᱟ, ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱯᱟᱡᱚᱠ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱠᱚ, ᱜᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ, ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱤᱞᱟᱹᱥ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱩᱛᱨᱟ ᱢᱚᱝᱜᱚᱞ ᱥᱩᱛᱨᱟ ᱥᱳᱱᱟ ᱨᱤᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱢᱯᱤᱞ ᱵᱟᱞᱟ᱾ ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱠᱥᱪᱮᱧᱡᱽ ᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱡᱚᱝᱟᱜᱼᱟ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱰᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱛᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱭ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞᱤᱥᱴ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣᱮᱱᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱯᱩᱞ ᱡᱩᱥ ᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱪᱚᱭ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱟᱯᱩᱞ ᱡᱩᱥ ᱛᱮᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱥᱮᱫᱟᱭᱟᱜ ᱢᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱲ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱧᱚᱜ ᱟᱛᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱯᱟᱜᱽᱨᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱫᱟᱢ, 25,000 ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱩᱵᱩᱡ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ, ᱜᱮᱨᱮᱱᱴᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱚᱯᱛᱟᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱢᱟ ᱵᱚᱨᱚᱱ᱾" ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱴᱟᱠᱟ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱱᱫᱷᱚᱠ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱛᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱴ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱚᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱟᱱᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱚᱠᱠᱷᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ ᱢᱮ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱴ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱚᱛᱟ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱜᱼᱟ ᱵᱷᱚᱴᱚᱨ ᱵᱷᱚᱴᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩᱭ ᱜᱮᱡᱮᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱮᱲᱮ ᱧᱚᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱟᱭᱤᱥᱠᱨᱤᱢ ᱛᱮ᱾ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱜᱮᱡᱮᱨᱟᱜ ᱟᱭ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱵᱷᱭᱟᱥ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚᱛᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱟᱜᱽᱞᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱤᱯᱷᱮᱠᱴ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱚᱦᱩᱞᱰᱤᱦᱟ ᱫᱨᱚᱯᱚᱫᱤ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱫᱚᱨᱥᱚ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱥᱩᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱚᱧᱡᱤᱵ ᱱᱮᱛᱨᱟᱞᱚᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱭ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞᱤᱥᱴ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱚᱯᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱯᱷᱚᱯᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱡᱚᱭᱟ ᱡᱟᱨᱤᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ 9:30 ᱠᱷᱚᱱ 2ᱴᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱴᱨᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚ᱾ मानसी, मानसी। मानसी। एक दिन का चार बार। सुबह, दोपहर, शाम, सोने से पहले। ᱟᱨ ᱮᱱᱴᱨᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱮᱱᱴᱨᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱟᱫᱚ ᱣᱮᱴᱤᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱪᱮ? चेयर को लगाओ। ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱣᱮᱴᱤᱝ ᱦᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱷᱤᱲ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ, ᱯᱩᱱ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱷᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱣᱟᱨᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱮᱱᱴᱨᱤᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱚᱥᱢᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ VIP ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱨᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱴᱨᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱢᱤᱴᱩ? ᱦᱮᱸ, 600 ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ 4ᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ 6ᱴᱟ, ᱥᱚᱧᱡᱤᱵ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱛᱤᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ 12ᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ 6ᱴᱟ ᱥᱚᱵᱤᱛᱟ ᱢᱚᱦᱟᱱᱛᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱡᱚᱭᱟ ᱡᱟᱨᱤᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱠᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱚ ᱥᱤᱥᱴᱚ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱮᱞᱛᱷ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱵᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱷᱟ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱠᱮᱧ ᱠᱮᱧᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱟᱭ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟᱭᱵᱟᱥᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ, ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱚ, ᱟᱢᱵᱩᱞᱮᱱᱥ ᱛᱟᱠᱚ, ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱟᱢᱵᱩᱞᱮᱱᱥ ᱥᱚᱧᱡᱤᱵ ᱱᱮᱛᱨᱟᱞᱚᱭ ᱪᱟᱭᱵᱟᱥᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱵᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱱᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱪᱷᱚᱠ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱟᱹᱠ ᱨᱟᱥᱟ ᱵᱚ ᱧᱩ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱡ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩᱡ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱟᱬᱜᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱧᱩᱭ ᱢᱮ, ᱧᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱧᱩ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱧᱮᱞ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱜ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱫᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱤᱪᱟᱹᱜ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ, ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱠᱚᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱚᱥᱢᱚ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱯᱮ ᱥᱮ ᱱᱟᱜ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱮᱞᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱚ ᱡᱮ᱾ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱢᱟᱞᱟ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱚᱠᱮᱴ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱡᱨᱚᱝ ᱵᱚᱞᱤ᱾ ᱚ, ᱵᱟᱡᱨᱚᱝ ᱵᱚᱞᱤ ᱞᱚᱠᱮᱴ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱤᱱ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱩᱨ ᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱱ ᱯᱞᱟᱥ ᱞᱚᱠᱮᱴ᱾ ᱞᱚᱠᱮᱴ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱚᱠᱮᱴ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱡᱨᱚᱝ ᱵᱚᱞᱤ᱾ ᱟᱲᱟᱜ ᱢᱮ ᱜᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱜᱚ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ 2500᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ 37᱾ ᱵᱟᱵᱟ, 3700᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ 3700᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱡᱟᱨ, ᱦᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱵᱚᱰᱤ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱰᱤ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ? ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱴᱟ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱢᱚᱴᱟ ᱢᱚᱴᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱢᱮᱜᱤ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚ ᱥᱚᱭ ᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱴ, ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱴ, ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱴ, ᱥᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱸᱫᱤ ᱦᱚᱸ᱾ 1 ଗ୍ରାମକୁ? ᱜᱨᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵᱟ ᱥᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱵᱤ ᱛᱚᱲᱚ ᱛᱮ ᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱰᱮᱠᱟ ᱜᱨᱟᱢ? 95,000 ନା କେତେ? 95,000, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱚᱠᱷᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ 95,000, ᱦᱳᱭ, ଗ୍ରାମ 95, 100 ଗ୍ରାମକୁ 95,000। 100 ଗ୍ରାମକୁ 95,000। ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱟᱜᱽᱨᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱴ 25᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ 5, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱩᱯᱩᱨ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟ 5 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱚᱱᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱱᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱠᱷᱟᱲᱟᱝ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱲᱟᱝ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱜᱟᱰᱟ ᱴᱟᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱚᱵᱚᱨᱱᱟᱠᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮᱛᱷᱮᱴᱤᱠ ᱧᱚᱜᱟ, ᱥᱤᱱᱛᱷᱮᱴᱤᱠ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱫᱮ ᱛᱚᱵᱮ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱠᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱪᱚᱯᱯᱚᱞ ᱯᱮᱦᱱᱚ ᱡᱟᱣ, ᱪᱚᱯᱯᱚᱞ ᱯᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱥᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱢᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱟᱯᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱵᱟᱝ, ᱫᱚᱛᱚ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱮ ᱜᱚ, ᱨᱤᱢᱤᱞᱮᱫ ᱫᱚᱭ᱾ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ? ᱪᱚᱠᱞᱮᱴ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱨᱤᱢᱤᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱭ, ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱵᱟᱭ᱾ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱱᱩᱠᱩ? ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱠᱚ? ᱟᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱥᱤᱜᱨᱚ ᱟᱥᱵᱚ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱭ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱷᱩᱴᱩᱥ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱭᱟᱵᱤᱱ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱡᱚ, ᱨᱮᱠᱲᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱩ ᱛᱚᱵᱮ, ᱵᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱩᱫᱷᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱨᱟᱜᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱭ ᱢᱮᱫ ᱢᱮᱰᱤᱥᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱫ ᱨᱟᱱ, ᱢᱮᱫ ᱨᱟᱱ᱾ ᱛᱚᱵᱟ ᱮᱯ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱨᱮᱥᱴ ᱧᱚᱜ ᱟᱞᱤᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱵᱚ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱚᱠᱟᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱳᱢᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱳᱢᱵᱟᱨ ᱦᱟᱴ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱥᱠᱩᱞ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚ ᱨᱩᱠᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱥᱠᱩᱞ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱟᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱢᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱚᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱮᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢᱟ ᱜᱟᱯᱟ? ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱭᱥᱠᱨᱤᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱭ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱵᱚᱛᱚᱞ, ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱟᱨ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ ᱥᱟᱵ ᱟᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱟᱬᱜᱟᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱯᱮ᱾